ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸˍ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 2 ꓘꓳ ꓡꓱ ꓔꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓠꓬ ꓗꓳꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱˍ ꓐꓰ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓕꓲ ꓑꓳꓸˍ ꓐꓰ ꓦ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓳꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓳꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓢꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓥ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓲ-ꓘꓳ-ꓓꓲ-ꓟꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 1 ꓒꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓦꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓳꓹ ꓠꓯꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓦꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ꓾ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓓꓰ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓦꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓖꓶ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓙꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ 9 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓛꓵꓽ ꓐꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓞ ꓫꓵꓼ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓧꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓧꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓬꓽˍ ꓡꓳ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓙꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓧꓳꓺ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓙꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓔ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓛꓵꓽ ꓐꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓲꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓱ ꓟꓶ ꓞ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓙꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓵꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓛꓱꓼ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓧꓳ ꓡꓰ ꓫꓵꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓿ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓰꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓮ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓒꓬꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓬ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 9 ꓕꓱ 31 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓰꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓟꓬꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ 1 ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 22 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ꓾ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓘꓴ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓸ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓝꓴꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓔ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿